Ataatattiarma taimani 1960-uliqtillugu, ataatattiarma uqautiyaanga qugluuhimaqunnanga, taamnaguuq hila upinngakhaqtuq, kuugauyaaliqhutiglu nuna, hikuiyaliqhutiglu tattit. Taamnattauq upinngakhaqtuugaluaq kihiani mahaktiqhimaittumik ukiunnguffaarmiyuq. Auyaqhimaittumik. Taamna qugluutiginiarnaviullugu uvamnut uqautigiyaa. Upinngakhaqtuugaluaq kuugauyat taapkuat kuugannguqtut. Kihiani auyaqhimaittumik ukiuffaarmiyuq. Qanurli taima nauna apiqhuutigivakkaluarapkut naluyaungmat. Hila aallannguqattaramiguuq, hila ayurnarmat. Nainaariarlugu una aippaa uqauhiriniaqtara, hamanittauq angutikhanut tigvanut Kiillinirmi havagiaqtuliqpakkama, talvani July-nnguraangat. Tattittauq taapkua hikuiqhimanngittuttauq. Hikuliit. Iimi taapkua tahirattauq angiyuraaluk. Tautukhimattiaqtara taamna havagvigivluguttauq. Angiyuraaluk taamnattauq tahiq, iqalukpilik. Iqalukpiillu, kapihiliillu, ihuullu. Taamna tikinnapku qayaqtuliqpakkapku talvani tautukhugit taapkua iqaluit, hinaani, tattim hinaani tuqungayut amigaiqpiaqtut. Taamanilu qikiqtanittauq, takuurivakkamattauq qikiqtanittauq hinaanittauq iqaluit tuqungayut amigaittut. Taamna avatiliriyikkunnut apiqhuutigivaktaraluara huuqtauq hapkua iqaluit tuquraaqtualuit. Naluvlutik uqallautivangmanga hikumnguuq ataani aniqhaaktauiqtut qanurliqaa. Aniqhaaktauirniramikkaa immapiluani. Apiqhuutigivaktaraluara taamna hapkunungalu scientists, researchers, ilangit naluyut. Unannuarlu uqauhikhaqarmattauq talvunga nutqallangniaqtunga, quanaqquhi. ᑕᐃᒪᓕ ᐊᐱᖅᑯᑎᒐ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᓰᑦ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐃᖃᓗᒐᓱᖃᑦᑕᖅᓯᒪᒐᔅᓯ, ᓂᕿᒃᓴᖅᓯᐅᖅᖢᓯᓗ ᐅᖅᑰᔾᔪᑎᒃᓴᖅᓯᐅᖅᖢᒍᓗ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᓰᑦ ᓯᑯᐃᑦ ᐃᔾᔪᓂᖓ ᐊᓯᔾᔨᖅᓯᒪᓕᖅᐸ ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ? ᑐᓴᖃᑦᑕᐃᓐᓇᓚᐅᕋᑦᑕ ᑕᓰᑦ ᐃᔾᔪᔪᐊᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ ᓵᑦᑐᑯᓘᓕᖅᑐᑦ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐳᖅᑲᐃ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐊᐱᖅᑯᑎᒐ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓇᓕᖅᓯ ᑭᐅᖅᑯᔪᖅ. Ii, quanaqqutit. Taapkua tahiutivut Kiillinirmi amigainmatattauq, tigvauvakkamattauq taapkununnga, taapkua aikhirnahuat, cat train-mik taiyauvaktut, taapkua tattit ikuutaqattaqhugit pivakkama amigaittut taapkua tattit, 200 miles avatquttugu aullaaliqpakkama hapkunuuna cat train atuqtakhaini tigvauyut. Ilaani taapkua tattit aadjikkiinnginmatattauq. Ilangittauq ivyunnaryuit April, May, talvani April. Ilangittauq ivyuvallaanngittut. Hinaaguttauq, hinivviaguttauq uuktuliraangamattauq ikuutaqhugit, ikuutannuara mikkaungmat. Ilangittauq hinivviani qaningani ivyuluaqpangmattauq. Tahiutivut Kiillinirmi amigaitpiaqtut, tariumittauq hiku ivyuhivallaaruiqhunittauq uplumimuttauq. Hapkua tattit aadjikkiinnginmata ilangittauq hikuyuinmatattauq, ilangittauq hikuyuinmata. Hapkualu ilingniqhait aadjikkiinnginmatattauq. Taapkua tautukhimayatka uvangattauq uuktuqhugit. Iqalliaqattaramattauq Kiillinirmi tahiutiptingnut, ungahiktuugaluamullu kuvyaqtuqhunga Iqaluktuuttiarmiut niqikhainik, taapkua iqalungnik. Aadjikkiinngittualuit tamaani Kiillinirmi tattit hikugaangamik ilangit ivyuhiryuaqpangmatattauq, ilangittauq ivyukittutik. Aadjikkiinnginnamik Kiillinirmi taapkuat hikuutivut tahirmi. Ilvilli. Kinali?